يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Муну аллында дерследе Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сыфатларыны юсюнден, аны къылыгъы, аны сёзю, кесин джюрютгени, адамлагъа къалай кесин джюрютгени, сёзюню тюзлюгю, сёзде акъыллылыкъ, анда иман, аны кибик хутбалары Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, аны кибик кёп тюрлю сыфатларыны юсюнден китаб джазгъан. Анда Мухаммадун Расулуллах деб, Аллахны разылыгъы анга болсун, Сирияда уллу алимлени бири Абдуллах Сираджиддин аль-Хусейни, кеси да ауушханды, Аллах джаннет этсин. Муну ичинде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларыны юсюнден тюз хадиследен аллай китаб джазгъан экен. Энди мен кесим быланы сираладан, талай тюрлю сиралада окъугъанма, сёз ючюн, даже бу кандидатскийде защита, менде сира бла, тафсирни бир-бирлеринде. Сират Ибн Исхакъны, радияллаху анху, Ибн Исхакъны сирасы бла Къуранны къалай тафсир этгенини юсюнден джазылгъан эди. Айтыргъа, историялада, кёп тюрлю историяланы уллусу да бар, къысхасы да бар, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден. Аны джыйгъанла Ибн Хишам, Ибн Исхакъ, аны кибик кёп тюрлю учёныйле барла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хапарын детально, дейик, сёз ючюн, детально, хар джылда, хар айда не этгенин барысын джазаргъа кюрешгенле, Аллах разы болсун. Сира деген олму? Хо, сира Файгъамбар алейхиссалату уассалам хапары, хо. Бу да джангы, кеч чыкъгъан китаб болгъанлыгъына, муну ичинде да кёп тюрлю файда зат. Сора бу китабны кесини былай бир джаны барды, айтыргъа, Аллах кеси разы болсун джазгъаннга. Былай Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къыйырындан башлаб, тыш джанындан башлаб, сёзю, къылыгъы, хар затын былай ахырына дери Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ким болгъаны, аны магъанасын бу китабда кёргюзтюрге кюрешген. Энди тохтагъаныбыз алайда тыш къабугъу, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тыш къабугъу демек, тыш чырайы дейик, сёз, къабукъ деген келишмейди. Чырайыны юсюнден хапар айтады былайда. Къала Барра ибн Азиб, Барра ибн Азиб айтады, радияллаху анху, сахабаланы бири. Айтады, كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن وجها، أحسن الناس وجها. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, эм ашхы бетли эди, дейди. Эм ашхы, араб тилде эм ашхы дейди, аджмалу демейди, ахсану дейди. Эм ашхы деб бетге айтылгъан магъанасы, адам бир заманда ариу да болуб, эм да сюйюмлю да болса айтылгъан. Айтыргъа, бир къауум былай черталары чырайлы болгъанлыкъгъа, сюйюмлю болмагъан, былай сууукъ адам, неме, былай къарасанг, чырайы да бар, ариу да, неме, былай, неме. Амма былай сууукълукъ, сюйюмсюзлюк, берекетсизлик, былай, аллай затлары болады. Ол заты болмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, كان أحسن الناس وجها. Эм ариу бети болгъан адам эди, дейди. Эм хайырлы, эм ашхы. Чырайы да, эм да нюрю да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. وأحسنهم خلقا. Халиси да эм ариу эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Эм ариу хали. Эм муну юсюнден сёлеширге тебресек, бир сагъатны барыкъды халилерини юсюнден. Аны, Аллах айтса, сёлеширбиз. ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Узун болуб, узун да тюл эди, дейди. Тауилуль баин дегени бек узун. ولا بقصير, къысхачыкъ да тюл эди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Орта сюекли бир адам эди, деб алай айтады. وعنه رضي الله عنه أنه قال, Барра ибн Азиб башха хадисинде айтады, كان النبي صلى الله عليه وسلم مربوعا. Файгъамбар алейхиссалату уассалам орта сюекли эди, дейди. Марбуъ деген среднийге айтылады. بعيد ما بين منكبيه. Эки инбашы кенг эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Кенг инбашлы эди, дейди. له شعر يبلغ شحمة أذنيه. Аны чачы, дейди, къулакъларыны тюбюне джете эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, къулакъ тюбюне. Сюннетди деб бир да зат ёсдюрген адамла бар. Сёз ючюн, мен аллай сюннет кёрмегенме, тюзюн айтыргъа. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде демеди. Къулакъларына дери джете эди, дейди. Ол бир хапарда. Башха хапарда башын джюлген эди деб да барды, къысха чачы болгъан эди деб да барды, узун болгъан эди деб да барды. Но Барра ибн Азиб бу сыфатын айтады Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. «رأيته في حلية حمراء». Бир кере, дейди, юсюнде къызыл абасы бла кёргенем, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. «لم أر شيئا قط أحسن منه صلى الله عليه وسلم». Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол сыфатда кёргенимде, дейди, мындан ариу адамны мен джашауда кёрмегенме деб алай эди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къызыл аба кийген эди, дейди, юсюне. Бир кере къызыл аба кёргенем, дейди. Неди аны магъанасы? Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир къауумгъа кёргюзтюргенди дегенча, былай бир къарангы, былай хылмы юсю, неме, былай кёрюнмеген, аллай зат болмагъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм ариу болгъан ишлеринде. Кийингени да, сыфаты да, чырайы да, юсюнден келген ийиси да. Муслиманны сыфаты да ол, джамагъат. Муслиман ариу болургъа керекди, таза болургъа керекди, эм чырайлы болургъа керекди. Муслиманнга Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай юлгю кёргюзтген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам абасын сатханда, биреулен 70 тюе бериб алгъанды абаны. 70 тюе. Бюгюнлюкде къарасакъ, 70 Мерседес дейик, 70 Мерседес бериб алгъанчалай алады. Сора биреулен айтады: «Сен аны, — дейди, — Файгъамбар алейхиссалату уассаламныкъы болгъаны ючюн алгъан болурса, аллай бирини бериб», — дегенде, «Огъай, — дейди, — багъасы ючюн алгъанма», — дейди. Файгъамбарныкъы болгъаны ючюн сёз да джокъду, айна. Амма багъасы да алайды, дейди, аны. Сёз ючюн, алай багъалы болгъанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол кёзюуде кийген кийимлери. Къарыусуз заманда кийгенди, амма Файгъамбар алейхиссалату уассалам хар заманда таза болгъанды, ариу болгъанды, юсю зыккыл-мыккыл болуб айланмагъанды. Кир-букъу этиб айланмагъанды. Къарыусуз адам, не значит, кир болургъа керекди, джамагъат. Былайчыгъын ангылаялмайды адамла. Адам бай бола тура алай, кир болургъа боллукъду. Юсюне къарама алай. Таза адам неди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламда периоду болгъанды. Джангыз бир абаны кийиб айланнган. Сёз ючюн, сахабаланы алай бир заманлары болгъанды, юй бийчеси бла кеси бир абаны кийиб айланнганла. Кёзюу-кёзюу, эшикге чыкъсала. Амма ала таза болгъанды юслери. Ариу болгъанды, къарагъан этгенди кийимлерине. Болгъан затыны сыйлагъан этгенди, айтыргъа. Андан сора айтады: «وعن أمير المؤمنين علي رضي الله عنه أنه قال». Амируль-Муъминин Али айтады, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун, Али ибн Аби Талиб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кюеую: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بقصير ولا بطويل». Файгъамбар алейхиссалату уассалам къысха болуб къысхачыкъ да тюл эди, дейди, узун болуб узун да тюл эди, дейди. «الضخم الرأس». Башы, дейди, неме эди, гитче башлы тюл эди, дейди. Былай орта немеди, былай гаккы башчыкъ болуб, аллай немеси, заты джокъ. Немеси, санына келишген башлы алай эди, дейди. «شثن الكفين والقدمين». Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, къоллары зыбыр эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Къоллары зыбыр, аякълары да зыбыр эди, дейди. Аллах саламат болсун. Айтыргъа, эр кишича да, сёз ючюн, хатта. Аллах кечсин, бир къауум муслиман къралланы ичинде эр кишини къолундан тутсанг, тиширыуну къолундан тутханча алай, сёз ючюн. Аллах кечсин, алай айтханыма, сёз ючюн. Нек десенг, кеслерин къыйнамагъанла бир зат бла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, ишлеген сагъатында юйде джумушха джетишалмаса юй бийчеси, къошулуб сибирген эте эди, дейди. Алагъа бир зат бла болушхан эте эди. Юйде чурукъ джыртылгъан эсе, къоллары бла, сыйлы къоллары бла тикген эте эди, дейди, чурукъланы, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора юйюнде да не сибирирге джер табылмаса, не да тигерге чуругъу болмаса, чыгъыб хоншулагъа айта эди, дейди. «Бармыды юйде чуругъу джыртылгъан, аны тигиб берейим», — деб алай айта эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Алай адамны къолу джумушакъ болургъа мадары джокъду. Сёз ючюн, ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесин юлгю, муслиманнга юлгю кёргюзтген, сёз ючюн. Джумушакъ къоллу, неме, кесин алай бир, не, кесин нежныйчик этиб айланмагъан. Ишлери керек джерде ишлеген этгенди. Ол немеде, хандакъда, эсигизде эсе. Хандакъда ташны кёлтюрсе, аурун кёлтюргенди, ишге кирсе, къыйынына киргенди да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора: «Къой, Аллахны келечиси, сен бир джанына тур, биз этейик», — деген сагъатда, «Менден бек керек болмайсыз сууабха», — деб айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. «Менден бекми керексиз сиз сууаб алыргъа?» — деб, кириб ичлеринде ишни къыйынын эте эди, саллаллаху алейхи ва саллам. «كفين مشربا وجها بحمرة». Бети да, дейди, былай къан ургъан бет алай эте эди, къызарма, сыбар эте эди. Былай чыммакъ болуб, къансыз болмай, не да къаралгъан бети болмай алай, былай бети акъ эте эди, къан ургъан аллай эте эди. «طويل المسربة، وإذا مشى تكفأ كأنما يقلع من صخرة، لم أر قبله ولا بعده مثله». Джюрюген сагъатында, дейди, алай джюрюй эди, дейди. Мен кёрмегенме, дейди, анга дери аллай, неме, таш къобуп баргъанчалай джюрюй эди, дейди, джюрюген сагъатда. Былай кескин, аягъы джерге атласа, кескин салынады, дейди, аягъын. Бусагъатда молодёжгъа къарасанг, былай джукъламай айланнганча, былай аякъларын кючден-мутдан кёлтюрюп. Алайда муну къарасанг, бу тангнга дери ишлеп келип, кюндюз да солуу бермей, муну инджилте тургъанча ким эсе да, алайды, сёз ючюн. Джюрюген сагъатда эринип, къымылдагъан сагъатда эринип, къарасанг, джолну бир ары джанына, бир бери джанына. Джолда джолун тутуп баралмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джюрюген сагъатда, дейди, кескин джюрюй эди. Джюрюсе да, дейди, къызыуракъ джюрюй эди. Хар атламы джерден таш къобуп баргъанчалай джюрюй эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Кескин да. Сора айтады: «لم أر قبله ولا بعده مثله». Анча, дейди, мен анга дери, не андан сора аллай адам кёрмегенме, дейди. Али радияллаху анху. Хадис келеди имам Ахмаддан, радияллаху анху. Былайда тохтайыкъ да, Аллах айтса. Тамбла, эндиги дерсибизде бу хадисни, иншаАллах, эндиги хадисни, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден, былайда уже, былай, приблизительно айтылыр, алай болгъан. А былайда уже кескин, хар чертасын, кёзю, къашы, хар заты, сакъалы, чачы не болгъанын Али описывать этди. Али этмесе, ким этеди? Биргесине, Аллах саламы болсун. Хар заман биргесине, сабийлигинден бери Файгъамбар алейхиссалату уассалам къатында тургъан адам. Ол хапар айтады да, Аллах айтса, келир дерсден юсюне сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول